Ich mót dobie zage, mit dat Stöckske han ich mir e bissje schwer jedoon. Dao zint Ausdröck dren, die ich neet kande. Miene Frage is, is dat Erkelenser Platt? Oder kann dat sien, dat der Autor Theo Jansen, dat dat oet der Erkelenser Jejen kummt? Kann möglich sien, ja. Ich well ens versöke, soo jod wie 't jeit, ze lese. 't Heescht Deesche. Der janze Winter üvver wood fröher mit Deesche oetjeföllt. Wä 'ne kleine Duretummel haud, dao woss ich al neet, wat dat es, 'ne Duretummel. Wit dat van uch eine? Buretummel, dat eine is, hie steit 'ne Duretummel. Ja, ja, dat mööt mer. 'Ne Duretummel haud. Buretummel. Dä doosch mit der Fläjel. Dat Deesche mit der Fläjel leep nao jenaue Rejele aaf. 't Ieeschte wood in de Medde van der Denn 'n Óngerlaag för de Oare jelaag. E Stöck of vief Jerve woode dervör jebrukt. Die Oare nao benne, 1 Meter breid. Bei de Koajräve wood der Oarbandsch jelöst, in twie Rieje. De Oare wore nao benne, die Fotte op der Dennsaul aan. Op de Óngerlaag jelaat, noe wood eine Jang jedoasche, drüvver jedoasche, dann jedrieht, wiejer drüvver jedoasche, noe ieescht wood der tweede Bandsch opjemak, wiejer drüvver jedoasche un dann mit en Fläjelsjeet jedrieht för 't letzte Deesche, laatste Deesche. Dat Strüe wood door Büschele jebonge un koom in der Wösch. Der Wösch is bekannt. Ja. Dat woss ich neet, dat is ein Raum zu beiden Seiten der Tenne, laut Wörterbuch, ja. In der Wösch. Soo wood drie, veer Johr bedder jedoasche. Dann de Óngerlaag. Danao alles mit de Fork jod opjeschott un oetjeräakt. De Tied för de Wanne wor noe doa. Wannmüle drieje wor Kengerwerk. De Kaaf floog achteroet op ene Hoop, de Vröschte kome vöre 't Schräjbräd eraaf, die Specke wolle tenge de Bräd henge, die kome later op der Denn vör de Köh. Dat wor 't. Ja, dat wor allemaol Platt, ja.